मोदल नावा जन्म सीतोर पे बाबन नमो जय जंगु। मल्ला तरवाता नाकुन सगळी दुनियातुन बुद्धि वेहवाल श्री श्री हनुमंतराव महाराजुन नावा जय सेवा। अनि आने मोदल गोंडी धर्म इत्तो गोंडी धर्म, गोंडी महाराज पंते गोंडी धर्म इंद्रपति, मा सुरजी महाराज, गोंडी धर्म आइतो, गोंडी धर्म, जय सेवा। अदे नाकु इनके जन्म सीतोर, नावोर जय बाबा, माता इनके नावोर तादाल मंतोर, ओन नावा जय सेवा। बारी तके तादा तमुन मानकीयाना इनके, ना गोंडी धर्म। तादा मत्ते ओर पेने, सेलाड़ मत्ते जंगुबाई। तादा तमुन ओर मानकीयाना, ओर पेने, गुरु मोदल जय सेवा, आदि तुमो, इनके नावा गुरुना पादाने, गुरु मनेके, बाबा मनेके बुद्धि वायो, कोरण मनेके कोरण बुद्धि वायो, बाबू मने मरे वायो। आने इनके नावा हनुमंतराव महाराज, बत्ता नहीं तो इतने नाकु करती है वाली। इद पुण्यतिथि वाटे नावा रत्ता कुसा नंदिकम पाटन उत्ते कार्य होयरी नाकु, नाकना तिरुसरी, नाकु सेवा कीवरी। नाकु दाई मरी नावा अध्यक्ष रघुनाथ बापू इनके रत्तो दास मतो अध्यक्ष हनुमंतराव महाराज मनेके कड़क बुबक तावदले बाबू मारतेके बान आंते ना दाव मन मारतेके तो आंता। अवु वोटिंग इनके ना तो, और वो बतन आतोर, बान मतरो, बान दले। वो बिच बदनेड जंगुबाईना आशीर्वादने, जंगुबाईना आशीर्वादने अध्यक्ष आतो। एमएलए आया परनो, एमपी आया परनो, पति सेवा तगा अध्यक्ष आया परो। वोटिंग, वोटिंग। अनि आने इनके तेलंगाना तगा पेन ओन ओता। बगा ओता ओन, चाही बता, मोर बता, पति ओन इनके बता कीतेर? तेलंगाना तगा राष्ट्र उद्योग संघ अध्यक्ष कीतो। ई जंगुबाई जागा के बस्के पेन कियर इदे। अनि आने समीर वाले लोकुन तेरा तक समीर जय सेवा। कलकुन येरवा आंता विचार कीम। मोहन पटेल तो गुरु सेवा मार्ग तो इने दिसते सोतम तबो एक तेरु। जैनूर वो इनके महाराज बनतो। वो बातो महाराज के बसा माने ते बसा माने आतो, महाराज इनके बनतो। वोन होते मा जाति बहाना है, मी जाति बहाना है। वो महाराज बता इत्तो, मीवोर गुरु बोर आंदुर, वोनय काकरा, वोर तोहता सरीतुन तपतित, वोर तोहता सोनना सरीतुन मुरकीतित, अदे साटी मीर बरकत ले। कलेक्टर आम, एमपी आम, बता आम, पति नीकुन बरकत सेल्ले, बारी सेल्ले, गुरु वेहता सरीतुन इमे मालूम थी। तिंदन पुरतो कलेक्टर, ते तिंदन पुरतो एमएलए। पति समाज सुधरी के काम करे। ते गुरुन सरी सेलेकी एमएलए एमपी आयो, दबू बोल के आयो। गुरुन सरी सेलेकी ते उस पुरता मंता, काली पुरता मन्नो। ते पांडी कुपार लिंगा मीवा गुरु आंदुर। भगवंतना आशीर्वाद मंता। भगवंत पांडी कुपार रूप सीतो। पांडी कुपार लिंगा बगा पुट्तो? तोया तपंगता पुट्तो। जंगुबाई बगा पुट्ता? कोसला तगा पुट्ता, निर्गुण निरंगते पुट्ता पेन। आने निम्मे जाति तुर्गिरा, निर्गुण निरंगते पुट्ती। जाति जाति कींती निम्मे, पति मी जाति निर्गुण पक्के पुट्ती निम्मे। कलिया अपना पुट्टेकेने, वेद अपना पाटा तगा मंता, दिवाली पाटा तगा मंता, नना वेहोन। महाराज बदली तो, खत्ता वेसुडी पंडित आया, अंति जाति मूले माया लिखो। ते बदे वड़कंतोन नना, डंडारी पाटा तगा, घुमेला पाटान तगा बाता मंता, बाता मंता। अतने विचार की नावा पीमा। समुदेवाना गोगड़ी कोण धरे, गिरे गाता गिरता के धरे। समुदेवाना गोगड़ी कूसंता। अद गोगड़ीतुन बता कीतके, मेरा मन रोक नयतुन पाते के, अद नयतुन पाते मार कर, तो मुनवा ये। समुदेवाना गोगड़ीतुन बता कीतके, मेरे समुदेवा गोगड़ी वाली। इधर सेन्मार केकड़े, सेन्मार केकड़े, गणेश पाटिल को भाई वारंता। पता तेंगे वारंता। सेन्मार केकड़े, ये पाटा गंडा पीसी वारंता। अद केकड़े मी साटी भूमि तत्ता, येडवीर गुरु तत्ता। तोला मेने तत्ता के पानंता भी, तोला मेने तत्ता के पानंता। ना केकड़े भी कथा कुछ कीतके। कथा कुछ कीतके मी पंडा भी बोले ना दो, हनुमंतराव महाराज वेहता। केकड़ेरा बोम्मी तत्ता, येडवीर गुरु, पिट्टे आज के पीसी मंता। पिट्टे वड़ी, हनुमंतराव महाराज वेहतो। तरास बोम्मीतुन पीसी मंता। कासो येतुन पीसी मंता। वोर वेहतो, हनुमंतराव महाराज वेहतो। नागोबाल, पिट्टे, कासो, दुवाल बतातुन पीसी मंता? अग्नितुन पीसी मंता। इद मावा तत्व वेहतो। महाराज ना वेहतके, दारोक मारो माता वेहतो। पति ओर महाराज मने गणपति के गुरु। बेके सोन्नो। कोने केंजवाले सेले, कोने केंजवाले सेले। आहा, मिमेट आकीट मल्ला। मल्ला मिमेट, नना मन्ने दे, विचार कीम, नना वेहोन। मिमेट मल्ला परेशान आकीट। मीवा जाति बता, मीवा राज बता, मिमेट बूर आंदीट। बाता जाति आंदीट बाबू, हनुमंतराव महाराज। वेर बता इंगे हर तो रही। महाराज, वेर बता इंगे तो। ते मैं, नौकरी पुरती जगा, मिमेट पोस्ट की वजह आंदी। इम्मा जमगाव सरे, आदिलाबाद जिला सरे, पति मीवा बताल मंता के। मी मुन्ने प्रधानमंत्री कमी, मी मुन्ने रेवंत रेड्डी कमी, मी मुन्ने चंद्रशेखर कमी। आता जाति, बती, खेकड़े कुचिकी ते काम करी। सोमन वाई मार, कई लोग तो पाटल का मंता। सोमन वाई मार, डंडारी पाटल का मंता। गुसाडी म्हणजे बोर आंदुर? गुसाडी, ओरे पांडी कुपार लिंगाल। गुसाडी बोर आंदुर? बती गुसाडी की कालू ठेका मारते। इतने धर्म खराब आते मंता। बोर इतोर? महाराज इतोर। भोपाल तगा नेट कमलावती रानी। मध्य प्रदेश नगा बाबा दुर्गावती रानी। तो एदुराई मड़ाई फर्स्ट। इक मना उर्मंतरी। कलियोग में किती वेरे। एदुराई मड़ाई। रावणा सीतो इक राजनीति में हनुमंतराव महाराज के। फर्स्ट कलियोग ने भूमि पुट्टत के, रावणा ततिकुन भूमि सीतो। इतुलो वेर एदुराई मड़ाई। आता जाति ने महाराज, वेर बताई नहीं तो, अनि बताई नहीं महाराज। झगड़ा मावा ना के की तेरा, झगड़ा कीवा कार्य में मानता भगवंता। उन्हें बोन नहीं तो नहीं महाराज ने। वेर ने बोन नहीं तो, झगड़ा कीवा शुद्धि कीते। झगड़ा की और बताई नहीं तो तुम्हारा, मा राज साटी रा, मा भूमि साटी रा, मा राज मार कर लिया, आज का आंधी, 3 लाख से मारो मनी, राज में मिलते। महाराज ने। तो नहीं, छत्तीसगढ़, ओडिशा, महाराष्ट्र, अमेरिका, रशिया, आता राज परिपालन कीती। बस्के कीती? 2002 तो निजाम भारत के। रंडु, रंडे बता 200 के, तो 1700 राज कीती। दस के बस्के कीती? 1700 राज बोर कीते? रेवंत रेड्डी कीतो, प्रधानमंत्री कीतो? तीन बार बार कंट्री के नाकुन, बती नन प्रूफ कीतोन। प्रधानमंत्री की नहीं बूडे। मियो बूडे, आता मियो जंगुबाई ना भक्ति के, मिमे गुंडे आयो सत्य के, भगवंतराव पाटल अनि महाराज लापानी। बती आज चारता के नहीं? जय आदिवासी के, आदिवासी के बतावर करना। वो बतावर करना। आदिवासी बारी की करूँ? आदिवासी को भाव मन तकी। बती डब पाटल येन वाला आयो। आदिवासी बारी टंटे। आदिवासी बोल मत करी। बद जाति तुन 9 तारीख की करी। बती नहीं। कुरु परमन वाली पेन नहीं था। अनि 9 तारीख को टिकट कोयतूर साठी इधर इते। अनि कोयतूर साठी टिकट पुस्तक सृष्टि कीते। वीर बोले प्रधानमंत्री के मीते प्रपंच देश ना त्याग महाराज में हतो। अदु महाराज में हतो। तो नेन बरे भगवंत, नेन बरे भगवंत तू विचार की। इद सरि ताकद प्रधानमंत्री आयो सत्य ना कोई। तो इद सरि ताक लेके दिल्ली तो कलेक्टर राम, मी पुरतो ने, जाति पुरतो बताई सिले। बती मी जंगुबाई, पांडी कुपार लिंगा, हनुमंतराव महाराज ना सरि ताकद जाति मैया। इनके मावा नौकरी पुरती, मावा राज बदल बता वोट की थी, 228 राज मता। मावा राज 228, दूसरा राज ना, ठीक है, साल धक्के ना बोर कीतो, अरे, 55 तुन मा राजतुन खतम कीते। याभै राजतुन। अनि साई, याभै इन्नी। 45 तुन महात्मा गांधी, नेहरू सरकार, कोयतूर राजसी वैसे लेके ने, ऊर खराब कीते। महात्मा गांधी नंचाई दियो ने कोई। तत्तावती। अगा जय चेपी तले तुम किंतु। अद बोला नहीं। महात्मा गांधी ते मातुन फजी कीतो। नेहरू सरकार ते मातुन फजी कीतो। ए कोयतूर राजकीय वैसे लेके तो। कोई तो कौन राजकीय ला थने? मुंदे फंड मता, उंदी पाकिस्तान, उंदी बाग, मुंद वोड़ राजी वाल मता। खत्ता, ये दाता करुस्ते कातरा, उनको मता कर दिया। अदे न मला, सीवा से उन्हें, फिफ्थ शेड्यूल कीते। फिफ्थ शेड्यूल पक्का तुन कीते, अदने कीते, अदिन क्या गिरा? फिफ्थ शेड्यूल ता, तुम जब तुम मनी पर संगल कुम, राम सियोन, बती बताता है क्या हो सके? जय आदिवासी राजकीय साठी के आदिवासी। पर जाति साठी सिले, जाति साठी सिले, आपे जाति सुधर मायने, ले हम मा भक्ति बा, प्रकृति पूजा कीवाली। गुट्टा, मेट्टा, नगानी चौकी, खेकड़े तुन, पेन्ने तुन बस्के किन तेरे वाली। दन दोस्ती तुनु, पेन्ने तुनु, चुडोर बागे कु, कु, पेरसा बागे कु, कु, इंदर पेन्ने तुम देख सिकुन, ये रवा डांटे, अनि पेरसा पेरसा तुम तीन तक की सिले। तीन तक की सिले। मजे बच्चों का पैसा ले, पेरसा पेन्ने तुनु, पर कार करा तकु, अनि कु, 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 बुड़बा बागे कु, कु, चुडुर बागे कु, अनि पेरसा पैसे की तेरा ने, टुकड़े की। जब पांडी कुपार करके देखते हैं। पेन नगा विचार किन, 33 कोटी पेन नगा, पांडी कुपार लिंगा बदल कीतो, पांडी कुपार लिंगा बदल केतो हनुमंतराव महाराज, हनुमंतराव महाराज लगा दो। कलियुग पुरता अस्के, पुरता अस्के, पेन का बदल कियाना, पेन लगा बदल वाटाना मरा। इंदरे पांडी कुपार लिंगार, समुदेवन पूछ की तके, समुदेव बदल तो। सुरत, पेरसा पेन मनी, आकाड़ी मनी, आत्मा मनी, येत्मा मनी। पिट्टे पुराड़ पूजा कीवाली। आकाड़ी का, डंडारी का। जीवा सेवा। हत्या। जीवा दे तिनवा। तान नेतुर उनाना। अनि तादे मेदुर साय हो मायना सायवा तान मेदुर वाटा। पिट्टे पुराड़ ये तुम पिट्टे पुराड़ की तिनवा आता पेरसा पेन वाटा। आताल आकाड़ी वाटा। आताल लेतो पेन वाटा। आज के पेन माया, बती कोरोना जीव की मतो। त्यात बताला जीवाते सोनो। नेत्तुर ते पाहजे पेन। नेत्तुर ते पाहजे। अद बताला। पहांदी कुपार लिंगो। पहांदी कुपार लिंगो बताल तो जीवाते सोनवा। नेत्तुर ते पाहजे। नेत्तुर ते पाहजे पेन। अद बताला। अद वाटर बापू। निमे सोनेता कतुक नगा। ताकाके तिने हनुमंतराव महाराज। अद बताल यार की। कोड़िये। अदु जीवाते सोनो। नेत्तुर तो कबुचुक मनो। चला तो नेत्तुर वाटा तिते। जब कबुचु नेत्तुर पुटा राने। बती पुटो। अद बताल। नारेल। तान पिते तिनो, बताई तिनो। पेरसा पेनदगा, आकाड़ी पेनदगा। बगा बुड़ा कीतगा। नारेल बोर वाटतो मनतो। अवेन कालिकंकाली बाई बताल गोंड देवुन। अद अवेन देवुन बता तिंती। ईतनी मंता सरी। इदे सरी बुड़े माता। इद हनुमंतराव महाराज इत्तो। कालिका गोंड देवु। जंगुबाई गोंड देवु। पद्मलपुरी काको गोंड देवु। ते बताल आंता? पद्मलपुरी काकोना बगा मूर्ति सूड़ती? बस्के सूड़ती? अगा ईता मूर्ति पुछिते। नादात्मा पाटना। पद्मलपुरी काकोना मूर्ति बगा मंता। यार की बचाक बताल कीते? ई पर मोका का मुद्दा। टोपी माता निंदे, माता निंदे कीते। पत्तो मावा समाज। तान मूर्ति बतालो, तान बोर आदेर, तान मूर्ति सेले। पद्मलपुरी काकोन मूर्ति सेले। अदु पेले डगुर मंता, महाराज वेहतो। पद्मलपुरी काको, कलिपुट्टा काको, यादव काको, जुगतराव बाबा पोरादी। पूरा अवुर पोरादी कोनी का जीवा सेलवा, जीवाते सोनवा, नेत्तुर तेना। तसायवा, तला ते नेत्तुर। बता का अदे जाति, उनको बता दो, मीकु गुरु सीतो, हनुमंतराव महाराज, बाई वेहतो नाकु अद है समायो। कड़ा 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 वोना वेहतो नन्ना। कड़ा कड़ा अंतो, बती निमेट जंगुबाई निन कीया, चोकोट ताकी तो, नन्ना वेले वेहाने, नन महाराज नले अंतो, महाराज बतल इंदुर, ए भगवान नन के आता जे, नन चुप, ए ओ भगवान, जग जीवो धर्म त की, भगवंतरावना गोटी, पानके नन उड़ाई नो, जग जग, नन केंजवाले धरे, आने इनके, नावा उमर माता बती, बा वो पाटा लिखे, नावा मता दान बापू, जाति ने की इंतोन, हां, नावा सेवा कीवा, महाराज वेहतो, ना बेगा मने पुण्य माता। मीकी रहने पे हिको, नाकु बता कमी की बिटू, बती निमेट सुद्रे मायना। नावा सूड़ते खाल सूड़ते की। बता मंता तेना। बती निमेट सुद्रे माते नाव जाय जाते। निमेट सुद्रे माते नाव जाय जाते। 10-12 कारक मंतांग नागा मंतांग। बती मिनिस्टर ता दोन तितके। तादे जाय जाता नाव। बती नाकुनु ओकटे वोसी बताल आगा। निमेट सुद्रे मायाना। निमेट चोकोट आयाना। निमेट काली काली सायतलना। काबू का समय करता। किसी ना पे दिन में कम पाई होता। ना दस लाख बापू। आयो, नातिन के, नातिन करीसे हत्ते नातुन। जंगुबाईना आस बाते, ना करेगा वोना आस बाते। पेटिन पकड़े वो तलाक को होता। आयो, तिनी आस बाते। तिनी इच्छा नाकी बात। नापर गड़ी लातुन। बती नीवा सेवा किया जाती। पेनदगा ताका वायो, मन्ने कडलना। अतिक मिनिट का बती नीवा सेवा किया जाती। हनुमंतराव महाराजना गोटीतुन नार नाटे प्रचार कीका। नावा रायताड़ जंगुबाईना, जंगु लिंगु बताल आंदु। जंगु बतपे बताल आंद। जंगुबाई बताल आंद। तान कोसला पर पुरता बोर मायने का पुरता। पन बती पेनदगा हत्या कीमत इंजना व्यवहार कामा। अदे साटी निम्मे चोकोट ताकती, तिमी कानी पेनी, दगु कानी, एमएलए रान, एमपी रान, मी कासुरो अधीन तो, बती देना सरी मरुंगा। सरपंच का, एमपीटीसी रान, मी रोज जिंदगी चोकोट आई, इमेटु, मी संसार चोकोट ताकी, इमे, अनि इमे धर्मतुन मुन्ने ओयतु, मी कई जोड़ी कीसिकुनु, इके वाते रू पेन कानी, चोकोटा, चोकोटा बता कींते बापू, दा उंदे कुंटा रंड कुंटा लागते गिरा। इचु सपोर्ट दे उनके इनके। इचु सपोर्ट दे, पेनदा पासा तिंदे। त्या मुने इस पेनदा पासा दिन रात देते। इचु सही अटैक देते। इचु किसी पे अटैक देते। अति के पेनदा पासा। चांदी तायो मनो, मरद मोरी गानो, यार, गुत्तो इनु पकड़ना, ई पकड़ना इचु के, इके मत तायो कांतो, ई धन्ना, ई धन्नुन बोर मोसी कटी की, बोर मिमेट हमारा की, चोकोटा की बापू, नन्ना वेले वेहवा कीने, वेले राता लकना, सकेला बाते, 5 बजे तक, अंदो बेदूर तुरु, ई 3 लाख मनके, बारी के नावा मीतक मनंता, बती हनुमंतराव महाराजु माकुन बता कीतो, बता सेले, गुरु सेलो मार्ग सेलो। गुरु सेलवा मार्ग सेले। तिवो गुरु आंदु, ई पार्टीत पालिंगा गुरु आंदु, मीवा प्रकृति पूजा कीयेर तेना। कुरसेंगा बताल आंदु, कुर्सी मरा, कुर्सी मरा। येड़माल बताल आंदु, येड़माल, येड़मा मरा। मड़ावी बताल आंदु, मर्द मरा। ई मराट मत के वड़ पाप। येड़मातुन नड़का, येड़माल नड़का हाथ सेले। टेकातुन टेकाम, अदे नड़कले हाथ सेले, ईता मोर बेटा होते। येड़मातुन येड़मा नड़कले हाथ सेले। टेकाम टेका मरातुन नड़का हाथ सेले। होडपा होकातुन नटका हाकसे। ते अदे कुटुंब पूजे ते। मरा पाल, मरा पाल, मरातुन नटका हाकसे। बत्ती, कितनी का बत्ती लाइन पानी। त्याच्यासाठी बोर नटकना, मेरा माँ बात के, दूसरों नटकना, पति धर्म नटकवा। इता हनुमंतराव महाराज करतो। अदे दान दया कीसी, पिट्टे प्रोद्दु पूजा केले आता तो, मरा गाबुरा की अव्वाल कार्यकर्ते पाहिजे, गोरदे उंते ना दो। हाँ, 20000 का तो उनको। गोरदे उंती तो ना पारी मुरी होते। कार्यकर्ते। अनि आवारा जावा। इता सरी मंता बाबू, ई तो बताल देखता। आवारा जावा कीवाल आयो। अवन जादा, तुमने कोई सुधरे मांते, सुप्र सुधरे मांते। मरी की इंका उंदी, अदा इंका उंदी। 50 कुंटल कानू येवो, और एमएलए आलू येवो उनकी ना, कांडी वाले बराबर। अटु भीमराव साहब आई, काशीराम साहब आई, ये साहब आई, एमएलए मत करिए, ये इनको। लेते, आया, कनपुस तो खत्म हो, मीकुन कींतोम, मीकुन संदीप ने, चोकोट कीम, सेवा कीम, मी कांडी बेंडी सुब्रमानी, मी कांडी बेंडी चोकोट आनी, जंगुबाई ने सरी चोकोट कीमटू, अनि नेंड वाटी कीमटू, मल्ला मुन्ने गिरवरा टू, अनि हनुमंतराव महाराज कुन धन्यवाद, वोर सायमकी, अमर मंतोर, अनि मल्ला दिवाली ताल पता काटू, हरना ते सम्मिदे दाकटू, संगे संगे चोकोट जमाने मायले वाटी कु जाति साठी पतायले। बागा रानी पाई पता नहीं। पति सोटी वाले हनुमंतराव महाराज ना पानी पुतानी। जाति सुधरे माई, जाति हम भी सुधरे मांते। पिए होकर गुरु को तो अरे जाति नना बारी का कायले। इसारी हंडके यूट्यूब ना मंता, हिंदके यूट्यूब ना मंता। अव वन साहब चक्का ठीक से बता चक्का वो। तो वो बता जंगला के लेना। बचोक गुरु गोटी? इस सब गोटी ठीक ठीक। आदिवासी अमल। पंचायत अमल करो। केड़ा मावा नारा, केड़ा मावा रो सुप्र नारा। बताल मंता गोटी। बताल मंता गोटी। ते धस्तो मंता गोटी। बैठक गोटी आहे। अरे, मराट भूमिपुत्र अक्ल मांग लिया ने। होय, तो क्या सारी चले की? केड़ातुन मावा नाचते आंतिर ते। नी पट्टा ना क्यों के हम ये। और की बात? केड़ा ते सारी पति, नी पट्टा नगा बोला कुछ सके। गरीब आतेके, कोनते जागे झटके मुझ तुम्हें। तुम तो आते बारी सांगते। टिपसे तुन। इनके मावा, तेलंगाना ता उद्योग मंतो, इस वोट की है। झगड़ा कियवाले, संगल कियवाले, ते मावा उस बात की झगड़ा किया। पूरा के झगड़ा किया तो मीर के झगड़ा किया। अन पाहिजे तो, ते झगड़ा किया पाहिजे मंता का तुम्हारा। पहले जाति, टिपसे तुलता। कोर्ट ते वाटी बरे की। कोर्ट ते वाटी कर से तो, वन से तो, ते पैसा मंता, 10-20 लाख पाहिजे। इनके नाटक पैसा, टिपसे तुलता वाटते। लोली के लागो पट्टा केड़ा। लोली के लागो पट्टा केड़ा, पता के मंताय। कोर्ट ते वाटा इनके मावा पुरुप ना मंता। अब मावा आदिवासी, आदिवासी पट्टा मंता इनके। बोला माल बोल के तो, चित्रा ना येतो। तुम्हारा आदिवासी काय तो? अरे आदिवासी, चंद्रपुर राजा ना पुरी मंता। मोहरा मंता, होय, उटनूर मंता, पट्टा, अव पट्टा पुटले, तू कोर्ट ते वाटी। भूपति राजन हैदराबाद, भूपति राजन महाराष्ट्र महाराज, कमलावती उत्तर प्रदेश नगा, इता पुटु तरक रिपोर्ट नगा वाटक, नीवा राजवारी, कदी मावा पैसा से, ये की से। वो ठीक झगड़ा किनके, अगला बाबु दूर के झगड़ा किनके, अब सप्पा जाते तुन दूर के दो तो क्या बोले? इनने सोते के पाटला विनके, कदी मा खरे माता काटी, इनने आमुची सुट्टी यो, खरे माता काटी, इसलिए आमुची सुट्टी यो। ती शेड्यूल हक्केन सिले, कोर्ट ते वाटक, मायले सते ना जाऊन पाहिजे। पति आप सारी बात। जय तुडुम देब्बा, जय रायसेंटर। जय तुडुम देब्बा, जय रायसेंटर। जातितुन खराब कियांता। इनने सते पाटला भी तो नहीं। उन मतोन, 16 साल रायसेंटर ते मतोन। 16 साल रायसेंटर ते उनके मतोन। अद तुडुम देब्बा, रायसेंटर मतोन। मत्ते काट के नहीं आंदो। ताना चट्टल पावा दो। रायसेंटर ता बोलो के ना। बोलो दी चलो, तुकाराम साथ मारतो, कांतापल्ली राजा मारतो, गादेगुर वेली मारतो। तुम पंच के पंच, पंच के पंच। दया कीसी ना यूट्यूब पर थी, पोरे कमेंट की, व्यवहार मत्ते कमेंट की। व्यवहार सिलेके ना कमेंट की ना। संदीप नावा, जय सेवा।